¿Ambe úni enga indejtsïni juramuticha, policía alikatecha anhaxutaxka, o inde juramuticha migracionili arikatecha, o inde FBI juramuticha? Uétalikuesï mámaru ambexi miéntani ka sési úni ambexi. Chári jatsïxka jakajkukua pari pínaxi pakarani ka engari no uékajka uandani ambe. Ka uinhacha andamalierani indeni juramutichani eskari pínaxi pakarani uéksïnga. Engari uéka no sésikua íntspini parari kulamalinhani ambe ókari. Ka engari no uékajka para inde chíni mótsitarakua ambe jirinhaminhantani ambe, ókarturi uandakulini. Engari ma repente jupinhaxka ka pánhandi nani kulamalinhantani ambe, jatsïxkari pásï kulajkulini sési kámperata ambe ka axamu ikichakueni jámani jalani. Chári jatsïxka kuájperata ma kulajkulintani inde abogado alikata, indekini kuájchakuntani ka mámaru ambekini uandachini jalani. Ka inde mámaru jaxi ókari cha uandakulintani ambe, no este jakajkukuesti inde xiranda migracioniri ambe. Engari no kángulka xiranda migracioniri ambe, ókari kulajkulintantu indeni jarójpirini abogado alikatani.